ꓟ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓥ꓾ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓗꓴꓸ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓶꓽ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓬꓴ꓿ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓣꓱ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓬꓻ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓚꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓛꓱꓽ ꓓꓳꓽ ꓚꓬꓹ ꓡꓰ ꓒꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓚ ꓓꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔ ꓢꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓔ ꓚꓬꓹ ꓓꓳꓽ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓠꓴ ꓡꓯꓸ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓙꓲꓽ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓗ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓰꓽ ꓓꓰꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓯꓼ ꓕꓶ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓥꓳ ꓑꓷ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓞꓷꓼ ꓦꓶ ꓘꓬꓱ ꓝꓲ ꓞꓷꓼ ꓦꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓢꓶꓽ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓔꓶ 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 ꓫꓬꓼ ꓪꓴꓽ ꓡꓶꓸ ꓮꓸ ꓚꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓳꓽ ꓩꓴ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓬꓲ ꓣꓱ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓦꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓪꓯ ꓛꓲ ꓝꓲꓸ ꓡꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓘꓳꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓥ꓿ ꓙꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓦ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓛꓲ ꓝꓲꓸ ꓡꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓤ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓥ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓚꓬꓹ ꓤꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓓꓳꓻ ꓤ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓽ ꓗꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲꓽ ꓘꓴꓸ ꓘꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓓꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓘꓴꓸ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓔꓲ ꓧꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓚꓬꓹ ꓤꓶ ꓓꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓣꓱ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓥ ꓪ ꓙꓵꓻ ꓫꓵ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓬꓹ ꓐꓲ ꓠꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓚ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓔ ꓮ ꓫꓬꓹ ꓚꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓽ ꓣꓷ ꓫꓬꓹ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓠꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓚ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓑꓳꓸ ꓪ ꓔ ꓥ ꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓔꓲ ꓣꓷ ꓮ ꓔꓳꓸ ꓔꓶꓸ ꓡ ꓣꓷ ꓠꓻ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓳꓸ ꓔꓶꓸ ꓡ ꓖꓴ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓒ ꓒ ꓔꓲ ꓣꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓤ ꓖꓶ ꓓꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓥ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓙꓱꓽ ꓙꓱꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓗꓸ ꓠꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓥ꓿ ꓳ ꓚꓬꓴ ꓢꓪꓸ ꓞꓳꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓦ ꓒꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓢ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓜꓻ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓕꓳ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓪꓴꓻ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓕꓳ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓢꓲꓽ ꓛꓲ ꓒꓶꓻ ꓬꓲꓼ ꓣꓷꓠꓸ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓢꓲꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓪ ꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓱꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓢꓲꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓠ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓑꓳꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓕꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓞ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓗ ꓐꓲ ꓛꓱꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓥ꓿ ꓚꓬꓴ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ